Voilà, e assalamu aleykum wonɓe darde Jama TV, assalamu aleykum téléspectateur ɓen fof, salminama e mo kala inde mum e yettoore mum, e ka wawi wonde fof. En yehi ha en hewtoyi, en salminiɓe, en andiniɓe d'abord, yo Allahu lanɗon okku en ko falɗen, danden ka huloɗen, innen ɓe bonne fête de, voilà, 2023 on naati. E donc ɗon andi hande ko le 2 janvier 2023. Hara en salmini jama on fof, en wona o ma o kala mo ondanɗa hoore ma. En tout cas, Allah no tawi ko satti hoore mum, yo Allah taw ɗum ɗo yaadi e 2022 on, e ka hoyi kon, ka weli kon, ka laaɓi kon, ka foti kon kadi, e yettore Allah, e tawata ardanimo e 2023. Hara en salmini kala mo ondanɗa hoore ma. En tout cas, no andi Jama TV télévision on no woodi, ndaara mo partout aduna Allah on. Si a télécharge application, a ndaara mo. Si tawi ɗa ka suudu ma, a ndaara mo. Ka page Facebook, a ndaara mo. E ka TikTok, a ndaara mo. Ka Instagram, a ndaara mo. Kala ka falɗa télévision on ndaargol, ala ko o ratanay ma. Donc, si feƴƴi ɗon, haray salminen kadi wano ni, e men ɓen, e bappira e men ɓen, e kotira e men ɓen, e kala mo ondanɗa hoore ma. En tout cas, hino andi hiɗen ka Jama TV, ka télévision men, ka émission Hotiren Fouta du lundi. Hiɗon andi ɗon hande, hiɗen feƴƴinno concert molanaɗo, jiyano ɗum kon to waɗi ko Grand Théâtre de Dakar, woni ko Alliance de la Sous-Région e FIFOP organise no, premier festival à Dakar, donc festival FIFOP Sénégal, ɗum noon hawri Grand Théâtre ka salle mo anduɗa, jama on ko ɗon falano. Donc, en arta e on débat ɗon seeɗa, mais salminen yawɓe ɓen fop, salminen artiste ɓen, salminen liggiiɓe ɓen fof, mais avant en arta e ɗum ɗon, en aray tawa e son gooto e ndaaren ko honɗum arteten e mum, parce que ɗon anndi ma yewten piiji buy, parce que ɗon anndi Grand Théâtre, donc, no woodi enen Guinéen ɓen ko souvent ko wowuɗen ma changé on mentalité ɗon, parce que ko 2023 jooni wonɗen na 2022, déjà 2023 naati, hannde ko le 2. Yo Allah tawnu kala mon ɗawre ma e ko arata kadi ɗon. Mais menen taweteeɓe ɓen kadi haray yo Allah lan ɗon tawnu en ɓuri ni. Min ko mettanmi o ko duwa, si Allah tawna lan o, non, tago o duwan lan ɗum. Ko mi tori Allah ko Allah tawnu en, tawnita en, tawna en, tawnita en. Haa non enen tigi faalɗen yaade siya hen. Hara ko enen tigi faala yaade jooni. Donc haray mi salmini jama fof. Numéro téléphone on no woodi, e il faut essayer noddugol ka numéro téléphone ka serveur vocal Jama TV. Numéro téléphone on waɗay 206. So waɗi 206 ha gayni, watton kadi 209, acce on heɗo ɗon, ƴen ɗon ka seeɗa ko ɓe wolta kon, après watton 54, voilà, waɗon 54, wawon naatde ka nder émission yewten. 206 209 54, ko ɗum woni numéro téléphone Jama TV on. Mi rappela on kadi moƴƴa pour yon antu ko 206 watta, c'est-à-dire 206 watta, watta kadi 209. Donc ara ka 54 kadi appuya ɗon wawa naatde ka télévision, ka serveur vocal Jama TV. Salminen téléspectateur ɓen fop, mayin ka kilipugol taw si arten e ka heddi kon ka régime. Merci, haray mi salmini on fof. Ala waynaade signé pati men walla pati men nani ka, et puis ka njandi kadi Bintalali Sow, ɗon anndi Bintalali Sow, ko kamɓe woni ɗo premier fayda waɗɓe musique pastorale guinéen on ka Mamaya. Ɗon kadi ko salmingol ɓe, vraiment haray weltanoɓe moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. Haray tigi tigi on kono no mi wi'iri non, e ronkere alaa ka gaccata e ka golle ɗen tawa ɗon haray ɗon anndi, en wanno concert festival FIFOP. Alliance de la Sous-Région woni ko organise ɗum, Grand Théâtre de Dakar. Ɗon anndi ko stade on Iba Mar Diop no wonano hari ko 2 jours. Donc, Allah waɗi ɗon anndi Grand Théâtre no seeri. Mi wawatano waɗde Grand Théâtre 2 jours. Haɗa excuse ɗen kadi yawɓe ton hanki ɓen sikki le 1er janvier no woodi. Parce que hanki, il y a beaucoup de personnes vraiment yehi sikki le 1er janvier no woodi. Mais malheureusement, ala. Donc, haray ko 31 décembre tun. Haray min andini on kadi non, min andintina on kadi bimbi julde donkin, haray Alliance de la Sous-Région, ko Grand Théâtre woni organisé de concert moolanaɗo moole. Haray ko teddungal e jama on fop. Bimbi julde donkin, si Allah tawni en e hoore jam moƴƴere, parce que ka julde suumaye haray ɗon anndi, e jama on si hoori ha gayni, ko anin ɗum kono huntora, e wona takko ɓeynguure mum nden ɓay ko julde suumaye wiya. Donc ɗon anndi ɗon kadi Alliance de la Sous-Région, e wonde président Malabari Banting en, ko ka Laylatul Qadri wona organisé de grande mosquée, ɗum ɗon kadi ka, ɗon anndi souvent, e si hewti ka suumaye, ko ɗum ɗon waɗeten ñande duwa waɗeede nden, ɗon anndi haray laylatu ɗon, e laylatu qadri ɗon ko grande mosquée wawa organiseede. Donc e ngal kadi, e Moyenne Guinée on ƴetti disposition winite mum pour organisugol o laylatu qadri ɗon ka suuma e si Allah jaɓi. Donc haray ko ɗum hatta waɗen concert ji ɗin, parce que e mayde nden e fijindaare nun kara han jillondirta. Haray en salmini jama fof, mais retenez bien, bimbi julde suuma e si Allah lan ɗum jaɓi, haray ɗen Grand Théâtre de Dakar. Donc mi arta e mon, onon jama on foppo yawnoɓe Grand Théâtre ɓen, min toro toon yalluye e yaafuye, excuse molanaɗo. Fiyon noon excuse on, kono min innata ko honɗum min excusirta on. Ko pour juste naka si onon, naka wowɗen kon e wonta Grand Théâtre. Ko ɗum waɗi si min yeyi on excuse men. Mena iɗen mari problème gooto, onon kay ɗon ɗo a wakkilade excuse amen on problème ɗon. Parce que wona menen jeyi jogi problème on, ko onon. Ko onon jogi problème on. Vraiment onon aroɓe concert ɓe mari problème on. Menen min ala problème, parce que ka communication an ɗo, gila mi fuɗɗi wadde concert, mi yewtude on gila nattira Grand Théâtre. Min nag concert on Grand Théâtre ko 19 heures fuɗɗoto, gasay law, are law, gasay law. Kono enen communauté guinéen on en jaɓata argol law concert. Imagine ñanden concert waɗi e Esplanade Grand Théâtre ɗo. Pay ko wona ɗawre ma wifi, pay ko mar kon 400. Menen ko men yetton e 15 heures, tawi heewi. Immede 19 heures, 20 heures concert on gasi. Donc on e hanki Youssou Ndour, ndaare ko waɗi Grand Théâtre. Ko leere hombo concert on gasi. Mais enen, en innay moodi are law fijen, ko fijeten ko law, mo kala hotta kadi ka ɓeynguure mum de. Mais c'est impossible. Te mi yeeto hunde wotere: gooto watta programme ji ɗiɗi ñande wotere. A watta programme ji ɗiɗi. Si tawi a yahay concert, par exemple, faalɗa yaade on, a accita programme ji ma ɗin fof nde ñande, waɗa ko ɗum objectif ma ko yahgo concert on. Janngo le 1er janvier, par exemple, waɗa objectif ma ko yahgol ɗum ɗo. Kono si a haɓɓike a yahay ɗa, yahay ɗa, yahay ɗa, foppo a tawete a tarday, ko heddi piiji goo. Hara len ka duwanɗa yaɗɗon non, jama o yiyama ɗon, fonka ma ɗon, tarda non ɗon. E bon, ara reproche ɗa non, waɗa reproche e organisateur on. Sincèrement parler, miɗen weltani kala déplacé neɗɗo yehi, yi kadi concert on kadi no woniri non. Hara men toriki on, men jeeji on, pour la prochaine fois, Alliance de la sous-région ƴetti disponibilité, no wirete warra o, si men ñawloto, si men werti kala ko men watta dal, ko Grand Théâtre mi waɗanta on concert ji mon ɗin. Wawa onon kadi, ko Wally Seck jouata ɗon, ka Youssou Ndour joui ɗon, ka Dadju joui ɗon, ka Diamond joui ɗon, tawata ko ɗon Guinéen ɓen à chaque fois organisata. Donc haray ko ɗum ɗon menen men wawani on. Ko heddi kon, ko onon wawi arde law, fijen law. Donc ko enen tun okka Grand Théâtre hay 2 heures, hay 3 heures, hay 4 heures du matin. Enen pet okka ɗum. Ha hande communauté goo okkaka ɗum hay 3 heures du matin. Ko 2 heures 30 wonta ka contrat. Si men holli on ɗo contrat on, menen contrat men ko 2 heures 0 minute waɗa. Wallahi azim ko 2 heures, 19 heures à 2 heures du matin. Mais menen men yehi ka directeur o, men inni, "He, communauté amen o yalta law, et puis ɗon anndi ko 31 décembre, jamma fuɗɗi yalde o e minuit. Walle men, men yahay 2 heures du matin." On wi yahay ha 4 heures du matin, pardon. Allah waɗi ɗe 4 heures 0 minute. On yii kamɓe, heure nden ko heure fof no programme à Grand Théâtre. Si 4 heures yoni, si heure ma nde yoni, si ɓe inni 2 heures, ɓe innama ɓe yahay 4 heures, ɓe déprogramme e 2 heures, ɓe yalta 4 heures du matin. Donc, rideau ji no yawde. Min mi suttali jogaade, sa jokke ko courant. Donc, et puis ko interdit non, ko institution, jan non. Haray mi toroto, mi jeeja on. Mi weltanike on fof. Kono yandi, acce yahen concert ji ɗin law, hooten ka men law. Ko ɗum ɗo men toroto, men jeeja on. Mais na excuse men kadi, ko concert lanni e 4 heures du matin kon. Kono ittande ma ɗon naɓi yeeso, men toroto on excuse. Haray men andini on concert ji amen ɗin ko e 4 heures du matin lanta Grand Théâtre. Merci beaucoup. Haray men salmini jama on fop, mo na o ma o. Numéro téléphone ko no mi wiri non, ko 206 209 54, 206 209 54. Après, naata direct yewte. Ko ɗo mi salminta staff e Alliance de la sous-région on fop, jiɓɓen e worɓen, surtout non Petit Bari Billo, e kala ɓe ndaro ma, e fewndo no ndarde Jama TV ka télévision men. Acca, ma e clip goto, arten ka télévision men, Jama TV, ɓay ɗon anndi ko sati kon, ko ma waɗa, ko ɗo woni télévision de grand mama. En artay ko feƴƴi Grand Théâtre kon fof, kono ko e jeudi, si Allah jaɓi. Arten e ɗum ɗon, holliten détail ji ɗin. Hara ɓe gayni montude piiji ɗin, ɓay ɗon anndi, ɗo ko professionnel, ɗum dogata ɗo, pas de blague. Acca, may. Ɓe signé Bineti Mali, ɗon anndi kanko wanno premier, deuxième partie on daga e Grand Théâtre le 31 décembre. En tout cas, en tout cas, en tout cas, jiwun kun fewndo ɗo mo ƴetti mo haray o ƴetti artiste parce que ko yimowo et puis annduɗo kadi ko fala woni Bineti Mali Diallo. Merci beaucoup, remercier mo moƴƴa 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 kan kadi e wakkilare makko nden. E vraiment, vraiment, et puis jama on apprécie kadi, en tout cas no yaltiri Grand Théâtre non, no wattori non kadi. En tout cas jama on apprécie moƴƴa moƴƴa. Merci jiwu Mali, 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 yeeso yeeso, gonga olofu ɓen. Ci kaw, ci kanam, d'accord. Merci beaucoup à nouvelle génération aussi. Monsieur Amadou Badiane, bientôt o ara o yewta en concert makko on si Allah jaɓi, ratɗo 24 décembre on. Ko honde tuma waɗeten mo? Ɓay ɗon anndi nouvelle génération kamɓe kadi ɓe mari concert si Allah jaɓi. Ha joni contrat maɓɓe kamɓe Mamed Fatako e encyclésie on ino mainteni, mais en ndaara lieu ko honto waɗeten. Hara ko lieu waɗɗon noble, ɗon anndi fewndo ɗo en feƴƴani piiji koye goo, il faut que waɗen concert ji ɗin ka lieu ji waɗɗi noble, naaden communauté guinéen on ko ɓe meeɗa yawde naata jooɗo. Donc comme ono Grand Théâtre mbino woɓɓe ton hanki nde ñande no majja, kono ɓe yalti kay ɓen kala men weltanike on parce que ɗon waɗi classe sati organise ɗo men aray, c'est ça la vérité vraiment. Haray min weltanike jama moƴƴa moƴƴa. Woɓɓe ɗon haɗa association ji goo kadi hari ɓe meeɗa naatde Grand Théâtre, ɓe annda honto Grand Théâtre hikkodi. Ɓe yehi ɓe jooɗi, vraiment ɓe tawi c'est la classe. Donc haray c'est ça. Menen anti law ko ɗum enen président Malal, mina président Malal, il faut que voilà bougen, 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 voilà c'est ça. Alhamdulillah rabbil alamina, hikka min bouge, kamɓe tigi ɓe wi vraiment pay koye mi yi lawol ngol. E vraiment jaka batti wonduno ɗen. En tout cas si goɗɗo wi batti wonduno ɗen, ya anndu ya soski piiji ɗin progressi. Hara en weltanike jama fof, weltanike kadi mondo ar ɗon parce que vraiment télévision ji ɗin kadi accueil normal. Parce que Jama TV hay fus ko ɓe acci nder ton ala. On andi ɗum ɗon ko ma mi yewta ɗum ɗon. C'est pas question ka télévision ɗon mi woni, mais depuis au début Jama TV ɗanaki, gongali sakko ɗano fiyo e waɗugol communication o événement. Si événement yarini hande grâce à Jama TV no tawa. En tout cas, en weltanike ɓe kamɓe kadi moƴƴa moƴƴa golle maɓɓe ɗen. Donc weltanɗen PDG on moƴƴa moƴƴa, o yi ko deux caméra o naɓi e ƴettugol kala ko andarma yi e no yalde e nder. Et puis noon o hiyay ala ko o rati nder ton. Sina ko o falnoka ƴettude kon ɗum ɗon o rata, ko woni o falaka ƴettugol. Donc haray ko ɗum ɗon si o ƴettali, mais ko heddi kon fof o ƴetti. Merci beaucoup encore e telli équipe makko on fof e DG aussi. Kono e ngal mi yal DG, mi anda si a yakki mo Gambi ka sonna jom e kon ɗum. Mais tout ça en arta e ɗum ɗon. E salminen sereji ɗin fof. Ono staff Hadji Halima Dalen on kadi ɓe participe no vraiment concert am, ɓe moƴƴini ko moƴƴi. E vraiment sereji ɓe ɗon yawno ɓen ɗon kadi fof salminama. E kala kadi ɓe heɓano feere yawgol ɓen ɗon kadi salminama. Parce que mo kala wawata wadde piiwu ngotu ñande wotere. Donc haray fof kadi yiɗita goɗɗo. Haray salminen Bagada équipe mum on fof. E Bagada Wonson Bixil Aribo, vraiment salminen ɓe moƴƴa moƴƴa. Ko yimɓe ɓe ala problème. Yimɓe ɓe andarma ne'iɓe et puis anduɓe hoore mum. En tout cas, min miɗo weltani ɓe moƴƴa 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 e golle ko ɓe golli kon. E min naɓe kadi bonne chance et bonne continuation. Mais nak Kedougou, si Allah jaɓi, habbe men meɗen yahude. Meɗen yawde Kedougou, parce que min ala kidde Bagada en. Génération Kedougou kay no fala Bagada en. Génération Kedougou no wi ko ma raga bamban ɓe waɗoya ɗum Kedougou. Meɗen arde si Allah jaɓi, o taw hulu e hoore kadi. En tout cas, golle labaɗe si min mayali. E si Allah ɗon jaɓi, ara si feƴƴi ɗon hiɗon andi. Kono mi wi ɗon noon, si Allah ɗon ɗum jaɓi newni kadi, si Allah tawni en ka julde donkin, haray bimbi julde donkin hiɗen ka salle men jano Grand Théâtre de Dakar avec le d'autres artistes kadi, inchallah. En ndaara kadi ko homɓe waweten adde. Merci aussi, remercie en Paykum Sare. E Paykum Sare kañum kadi nde ɓe arno o ronkali, o haɓali, o karbira oto makko on, o yahana ɓe aller retour. Kala ko min wi Paykum Sare o wiya mi grand bela miɗo disponible, mo min ha jangala taw jonnan hay fus. Ay min mi naɓana yon ɓe, mi ertana yon ɓe, ya par oto on ko min jeyi na onon, mais no wayi si ko onon jeyi. En tout cas, Paykum Sare, merci aussi, mi remercie ma ɗon golle ma ɗen ɗe yooɗi ɗe labama. Acca aren ka sere Dio Diallo, salminen Dio Diallo, Aissatou Koundara e siraɓe. E Kadiatou Pita, salminen kadi e Mariama Mbori, kanko kadi e wiyeteɗo Binta Diawne e kanko wiyeteɗo Nene Fune. Kamɓe ɗon kadi, en tout cas, effort ɓe waɗi on fof en yi e sobeji ɗin e ami ridis sobeji ɗin labama. En tout cas, en tant que Mokoba ɓe kamɓe kadi waɗi ko laba, robuji labaɗi. Et puis ɗon andi ko tawaɓe ka staff kadi Alliance de la sous-région. En tout cas, ɓen kadi piyon koy mo inama conno min mi ara ɗon mi remercia ɓe sukaɓe rewɓe waɗuɓe effort. Parce que si mi woli fii ɓe sukaaɓe rewɓe, mi woli présidente maɓɓe no inne Aissa Dalen. Aissa Dalen, Mariama en tant que présidente et vice-présidente. E ɓe membre ɓe heddiiɓe, surtout ma ɓe sakkitiiɓe arde association. En tout cas, en weltanike ɓe. Ɓe jaɓaali kadi yawre hollaaka ton. Ɓe yawaaki goɗɗo. Arɗo o ɓe jalana mo, ɓe moosana mo, haa on tigi sooda biye naata. C'est ça l'important. Merci, la fille d'alliance. Kono noon ɗon ko weltantomi ko hooreejo mon on, Aliou Bari. Parce que, et puis, on nani kadi waajeede nden, hay e gooto e mon drapaali. En tout cas, min weltanike on. Allah wota en hersindir. Allah wota en hersindir. Allah wota en hersindir. Parce que on golli golle moƴƴe, ko maake mi remercier hannde moƴƴere. Normalement hannde président Malano duwana yodde ɗo, waɗa remerciement kanko Aliou Bari, mais ɓe aray ɗum ɗon si Allah jaɓi, no gasa en ndaara jeudi si ɓe aray ɓe remercier jama on encore une fois. Après noon, e waɗen ko feƴƴi Grand Théâtre kon si Allah jaɓi. Hara en weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa. Weltanɗen kadi parrainjo men o, monsieur Salif Sow, malgré o heɓuno toon woko metti mo, mais ko yo yaafo, o excuse o. Ñande wo ñande a heɓata kawel ma. Ñande wo ñande sa heɓi kawel ma ara moƴƴa law. Hari monsieur Salif Sow ko mouvement jogi. O ari e parti. Hannde ko directeur, hannde o yewda e Macky Sall direct. Donc ko ɓasse ko muññaare nden e wakkilaare nden, fof a heɓata ñande wootere. Hara en salmini président Salif Sow. Kala noon ko o yii toon kadi ko woni hettitaali, yo excuse en très fort. Merci. Wona haala goɗɗo men nani. Minen min nanta haala goɗɗo si min nangi goɗɗo. Ko min nanata, ko ko min yi'i kon, min ko ɗum ɗo min jogato goɗɗo. Salif Sow, merci à toi. Merci encore une fois. Et merci deux fois, merci trois fois. Et merci aussi à staff Hadji Halima Dalen on. Voilà, merci. Farba Seck aussi salminaama. Haray mi faala DJ, si tawi morceau on no ɗon, addana lan ɗon clip on, ko addana lan ɗon, si ko raga bamba, si ko raga bolla, kala mo waɗa dal. C'est pour la communauté guinéenne wonɓe nder de Jama TV. Acca. Voilà, merci beaucoup. Haray régime on fewndo e tigi tigi on hari nandi e o black gokkum, mais quand même, ɓay ɗon andi duwaji ɗi no jaabi. Acca, may ndaren clip o. Fop rendin fada signe bagada wonson biksu. E kanko e Aribo Billo Lakso, DJ Bobo, haray ɓe fof ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. En yii ko ɓe waɗi Grand Théâtre kon, en tout cas, tout le monde, et puis ɓe waɗi a rouge ko danger. Voilà, salminen Akim, parce que Akim warno, o waawaali joude, kono en tout cas, o hari ɓaawo men minute ɗon jama on, voilà, ko ɗum won toon. En salmini Akim 224, moƴƴa, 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 équipe makko on. Salminen kadi G Mali, parce que kanka ɗo won toon e affaire um, weli kun, en tout cas, en salmini ɓe fof. E kala yahunooɗo ka, e mi salmina noon kadi Mariama ɓeyngo an, kanka ɗo yahuno concert on, en tout cas, kanko onno e assise de Binetti. En salminii mo moƴƴa, moƴƴa, kanka kadi o wakkili. Salminen Saliou Mali kadi, jeune o pianiste Binetti on. Haray tigi tigi on, si ɓuri ɗo seeɗa, no woodi ko min yahata hoɗugol ndu, haray min arta e mo. Hay ɗon en duwaji no jaabi waɗa. Haray so ko mi woodana noon numéro téléphone on ko 206 209 54, 206 209 54. Ɗon andi noon, nodde ka numéro téléphone ko ɗum soutenugol télévision on, 206 209 54, ko ɗum waɗa toon. Après naaton direct, hara ko ɗum seeɗa. Petit Bari, kan kadi Jaga salminaama, e Petit Bari DT kadi salminaama. Mi salmina association jeune volontaire Dongol Tuuma on fop, innete l'AJVDT de Dongol Tuuma, président on ne monsieur Sidi Ndeylo. Voilà, hara en kan kadi o salmina moƴƴa moƴƴa. Vice-président on ne Habibullahi, o kadi mo salmina moƴƴa. Mi salmina kadi Juma Français, monsieur Juma, yeewo Marsa Tillel, tew on ko jama on ñaamata kon, hara kan kadi o salminaama. Salminen monsieur Bari Pellal aussi, voilà, haray Amadou Bari kadi salminaama. Salminen kala wonɓe kam membre bureau l'AJVDT, AJVDT de Dongol Tuuma. Haray min anndintina on si Allah on ɗon jaɓi, association immintinaama. Haray kala jibinande Dongol Tuuma, wota o accu haa min nodda mo. Haray no halda tous les jeudis, 19 heures, haray réunion on ko ka Habibullahi, rue 5, angle Blaise Diagne, Médina. Rue 5, angle Blaise Diagne, Médina, ko ɗon woni réunion on ka Habibullahi Tayre. Haray min torike jama Dongol Tuuma on. Dongol Tuuma ka jeyaɗen ɗon, enen ka jeyaɗen ɗon, surtout ma min Bella Jooli ka mi jeya ɗon. Haray fop yo yahu, annda ko honɗum woni feƴƴude, parce que président Simbel on wo, tournoi football Dongol Tuuma o ko le 15 janvier démarrata e stadium Iba Mar Diop. Ko kanko président wowli dey, donc hay o nelaala yo mi wowlu taw, kono noon ɓay ɗon anndi menen ko min journaliste, ko min nani kon waltasa ko ñalla, ko ɗum hatta min fena. Haray tigi tigi on en salminiiɓe. Donc haray membre de bureau on fop hannde no mari réunion à partir de 19 heures ka Habibullahi, encore membre de bureau on na assemblée générale de membre bureau on, haray fop no noddita ɗon. Voilà, haray ko en yaw canaliser huunde nden waawen annde ko honɗum démarrer ten si Allah lan ɗon jaɓi. Voilà, e bientôt. Ɓay ɗon anndi Dongol Tuuma ko foolayɓe, ɓe foolataake. Salminen hanki waɗuɓe o final maɓɓe stade Iba Mar Diop wo, ko ɓe leeli maɓɓe, ɓen kadi salminaama. Salminen Yaya rapporteur on Mané e doyen Ceerno Telimile. En salmini ɗum, no waɗi débatji buy ɗi atten ɗo doyen Ceerno Telimile wonen fi affaire sport on. Ɗon anndi Pelé no feƴƴi, no maayi, Pelé brésilien no feƴƴini. Donc ɗum ɗon fof en adda e doyen Ceerno, kamɓe woni spécialiste e affaire football on. Ɓe yewten fii ɗum ɗon. E salminen kadi toute la communauté guinéen. En accaali hay gooto, salminen Boubacar ambassade, kanko président no ambassade o, kanko e Touré. Hara en salmini e moƴƴe. Salminen Siriaga Tog, e monsieur Nicolas, kamɓe wonno ka haut conseil, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe arno ka concert. En tout cas ɓe représentani monsieur Wuri Caleri, le président de haut conseil à l'étranger. Kanko o salminaama ɗon kadi moƴƴa moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. E salminen kala délégation arnooɗo concert alliance de la sous-région. Mi inni on jeudi, haray ko Aliou Bari e président mala arta remerciego jama on, anndina ɓe ko honno huunde nden feƴƴiri, parce que en tant que chargé de l'organisation, haray en salmini e moƴƴa moƴƴa. Haa jooni mi ittaali hunnduko an e ɓe jiwɓe fii de alliance de la sous-région. En tout cas, en tout cas, jiwɓen ɓe waɗi ko mi sikkaano ɓe waɗa, ɓay ko en wolu goonga. Mi sikkuno si ɓe yehi ɓe wona e noobul hoore maɓɓe jooɗo, hara na ɓe gollu. Mais jiɓɓe golli, ka ɓe wi'a wota kamɓe tigi ɓe ɓuri men annde ko ɓe faala golde kon. Mi weltanike on wano Lama, Aissa Ba, wano Marli, e voilà, e ɓe fof nani, ɓerɓe mi anndi, voilà, Mariam Baylo, kala mo mi anti innde mum daw, salminaama, mo mi antaali kadi innde mum, ɓe fof ɓe salmina. On anndi haray e notteeɓe kay reni o, annden ko honno piiji ɗin waɗi. Acca clip, DJ. Ɓay ɗon anndi hannde ko émission ambiance. Je veux pas un peu de parole, beaucoup de clip. May woni 15 heures 11 minutes. Barcelona, America, TikTok. Go raga TikTok. Aravan D J, Team Raga Raga. Ina make a top top. Ka TikTok, wadu wore maka top top. Amuraga, mini se la top top. Ka TikTok, wadu wore maka top top. Amuraga, mini se la top top. Hey, mini ya de johala. Wadu wore maka top top. Hey, mini ya de johala. Hey, mini ya se lo tok tok. Give me a meaning, I'm a knife up. Gami ameni ngami na ifop. Arafan D J ino moka top. Black chomo chama ino moka top. Me de one D F up, but me ya tata fop. Wato kapot ya fop poto fop. Musubali ko fop polo poto pot. Dido me la kapot tonto me ya pot. Me the follow on the top. Me the follow on the top. He be follow on the top. Hey, me say like talk talk. Barcelona, America, TikTok. Go raga TikTok. Aravan D J, Team Raga Raga. Ina make a top top. Ka TikTok, wadu wore maka top top. Amuraga, mini se la top top. Ka TikTok, wadu wore maka top top. Amuraga, mini se la top top. Hey, mini ya de johala. Wadu wore maka top top. Hey, mini ya de johala. Hey, mini ya se lo top top. Alla donda no gato. Inge bagada fifo, ay si da nyami ko, ma jonna men big up, oh. No do fight be mi mana be regado, eh. Den so fuck, mi ko kira wa finto mi, fura be fop, mami darura wa king ko mi, liba be fop, oh. Ka TikTok, ka yali big sur no ka top, ka da won sun no ka top, illo las ko no ka top, ari bo seven ka top, ara fan D J ka top, oh. Ka TikTok, me den ka top, me den ka top. Ina bare fop, nyaminte, go di si hari ko fiyo di yakke. Barcelona, America, TikTok. Go raga TikTok. Aravan D J, Team Raga Raga. Ina make a top top. Ka TikTok, wadu wore maka top top. Amuraga, mini se la top top. Ka TikTok, wadu wore maka top top. Amuraga, mini se la top top. Hey, mini ya de johala. Wadu wore maka top top. Hey, mini ya de johala. Hey, mini ya se lo tok tok. Mi do mari becce, mi do mari mecce. Yimu gol ko mecce, amu gol ko mecce. Mecce de ko mecce, mi subi kede Fecce, seluda pacce, ɓadoɗa mi wacce. Ko raga TikTok, amu hola mose. Si tawi a data, ɓadoɗa mi bose. Iduɓe men ɓe no bugana love. Iɓe bugana love. Anyuɓe men ɓe yo walo ɓe maya. Ɓay me lopintinaka. Aribo seven, hino lanka top. Mo anda yo lando. Tim raga raga kam mona la kigoto. Ɓeɗe wondi e fop. Hay si me yataka fop. Ɓeɗe waɗi on big up. Rending fata. Piiji ɗi no wonde piiji, ko ɗum si adi haa woɓɓe no hukkaade e piiji. Oya men an jala. Oya miro. Voilà, Rendin Fata signé Bagada Wonson encore e Big Sou, e kanko e Arafat. Ɗon anndi noon Arafat ko joyi noon morceau mo Zaga Boy yimuno noon Accu sansa. A nanata, an faami anndi, ko Zaga wonno ko, ko Arafat o wonno ko invite no Zaga Boy. Ɓe waɗi on morceau haa ɓe gayni. Zaga Boy noon atti, après yehi waɗi mo remix kanko e King Alasko. Ɓe waɗi son on, ɓe waɗi mo clip. Donc, sana e histoire hanki, ɓay men landike ɓe anndi menen. Ko woni wo men cokcokana to quoi, mais na pourquoi, et cetera. Après, wo sukani men fof wo'i, mais c'est pas grave, c'est la musique, ils font comme ça, y a pas de problème. Quand même, haray en salmini jama fop, en yeltanike jama fop. Andintinen ɓe tun si Allah no jaɓi jeudi aroo o, haray ko président Mala won ɗo, kanko e Aliou Bari. Ka émission men, Ndaaru Yiɗa, ɗon anndi kon ɗon émission woni tigi tigi émission DJ Bella joni pendant 8 ans. Himo ka GDP TV, haa o arti ka Jama TV, haray ko jama fop concentré si Allah jaɓi jeudi, on nanay kon ɗum président Mala yewtata e nder o affaire ko feƴƴi si Allah no jaɓi e samedi feƴƴuɗo Grand Théâtre de Dakar. Donc, haray si feƴƴi ɗon, yo on anndu, mi annitina on souvent, mi ko mi wolani on kon, haray ko on ƴettu calendrier mon, on jogo ɗon, bimbi julde donkin, haray ko Grand Théâtre wonɗen, en ala nokku sina Grand Théâtre, avec les artistes kadi yiɗaaɓe, e ɓe jama on yiɗata. Kono mi torto mi jeeja on, si tawi goɗɗo ƴetti 3 millions e poussière, waɗi événement, yoɓi e salle, no waɗde événement, yago yoɓa 5000 francs, 2000 francs, satti fof naata, ara yiya ko weli ɗum, wota goɗɗo wullu ɗum. Parce que saɗa ko ɗaɓɓata ko fii hoore ma. Ñaa fii wullugo, darago ena no seeri, naatiri ni, yaltiri ni. Calculer e Stade Iba Mar Diop, sa itti billet 3000 francs, y a pas de problème. Mais Stade Iba Mar Diop, ɗon anndi ɗe ɗum on ɗuuɗa, haray no hay si no ɗuuɗi, mais waawa sayo Grand Théâtre. Mais Grand Théâtre kala ko rewi e institution kon ma yoɓa. Donc, maintenant, si yehi an 3 millions 5, 900 et quelques mille, a ƴetti a waɗi salle. On faami? A yoɓini goɗɗo 5000, 10 000, o yetti ma kanko, no gara ɗum no ɗuuɗi, naatiri ni, yaltiri ni. E, haray min mi anndaa ko jelo no ɗuuɗa e. Ɓay ko wolof goonga, haray mi anndaa ko ni. Min alaa e ɗaɓɓude mbuuɗe mum de, parce que min alaa heɓude mbuuɗe mum, sincèrement parler. Ko l'amour on e fii onon Guinéen ɓe mi woni waɗande ɗum. Mais si tawno ko fii menen min heɓayno intérêt ko min woni waɗde kon, wallahi azim, hakkunde Allah rene min accitino concert. Ɗum ɗo na alliance de la sous-région ɗum na organisateur ɓe woɓɓe gootum. Si tawi on tigi laaɓi no anndi, wandi woɓɓe goo, hay kamɓe artiste ɓe ɓay problème fii heɓugol mbuuɗi ko ɓe yoɓa artiste ɓen kon. Ko fii on, ko parce que alaa heɓaade. Donc sino heɓaade, a heɓata problème ko yoɓira artiste parce que aɗa heɓike. Dans les conditions normales, il faut que enen Guinéen ko sensibiliser ɗen ɗum ɗon. Et puis anndon Grand Théâtre wona, voilà, wona won ɗo ɓe jaɓata jonnugol ɗon. Ko won tun ɓay enen Guinéen ɓen hiɗen haaldi e maɓɓe. En tout cas, ko enen hawti nene baba ko ɗum waɗi si tawi haray bimbi juule donkin kadi ɓe wi he, vous maintenez au Grand Théâtre, il y a pas de problème, on est ensemble. Merci beaucoup à Pape Abdou Fall, merci le directeur aussi Grand Théâtre, merci à Fofana, Aziz, Djibi Dieng, kanko kadi Cheikh depuis, voilà, depuis to e Maroc, haray o salminaama, o weltanaama moƴƴa moƴƴa. Min antina on, inchallah, voilà Grand Laye aussi, min salminiimo moƴƴa moƴƴa. Anndi Grand Laye, vraiment, ko kanko jogi kala ko wiyetee Grand Théâtre ka régime, ka feƴƴata tan fof, haray ka caméra surveillance ji, tout ça, ko kanko jogi. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp, képp ko xamante ne daal mu ngi liggéey Grand Théâtre, maa ngi lay bëggee, di la nuyu, di la sant, di la gërëm, parce que surtout ma ñoom Fofana, Aziz, ñoom kii nu mu tudd, ñoom Cheikh, donc, ay kii, Djibi Dieng, ñoom ñëpp daal, bàyyuma kenn, bàyyuma kenn, équipe Grand Théâtre, bàyyuma kenn, kontaan naa seen ndax respect bi ma jox, vraiment, je suis fier de vous. Merci beaucoup. Clip DJ. Clip, clip mbaɗɗa ɗo wara no moƴƴi, parce que ɗa anndi wala ko sati ko laati neɓata lere men on gasa, haray arten e goɗɗum ngo kadi. Ɓa ɗon anndi, hannde kadi ko hannde ka ɗon en salmini jama on, ko wiyetee Mamed Junior Fatako, ko ɗo duwano wadde le 24 décembre, Dakar, Sénégal. E stadion Iba Mar Diop, mais laati laataaki, haray ɗon anndi ɓe waɗa taw yeeso, ɓe accana, ɓe accita hakkille mum. Goonga Pulɓe Fuuta ɓen, parce que kono amoren asoren heɓen ka soriren. Salminen Husay, kan kadi wonɗo e defande ɓe artiste ɓe ɗo e nogoy kadi salminama moƴƴa moƴƴa. E kun jiwgal men kun tawre ar kun ɗo jooni, haray kun falala yawaade ƴettanmi jullere nden famina no ɓuri mi wawde wengagol. Haray kanka ɗo salminama moƴƴa moƴƴa. E salminen noon kala en tout cas gollayɗo kadi Jama TV, kono Mayna noon jooni woni haray tan carrément. Mayna daal, ana Mayna so, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax Mayna, parce que sama xarit nga vraiment. Donc may naa la dédicace bi, Raga Bamba laa la munu may sànq, waaye comme Raga Bamba njal na garaaw dinaa la may beneen. Donc haray tigi tigi on woni e 15 heures 30 minutes, e 27 minutes, haray en salmini jama fof ko ɗum woni e wayntade haa e jeudi inchallah 22 heures. Parce que hannde mi ari lan invité ɗiɗo ka émission Laaɓa e Poy, kono noon ɓe wii lan vraiment mi excuse ɓe haa yontere hannde, parce que haray ɓe no woodi ko ɓe yahi ɓe yalti, no woodi ko ɓe woni waɗde teeɗa. Hiɗon anndi no woodi piiji buy ko duwaɗe yewde, hari ko fii ɗum mi invité pour yo mi laaɓan jama on. Hari audio ji no jinna ɗo circulation wonde enen Guinéen on et tout ça et tout ça. Donc on débat ɗon ko ɗum mi wonno mi invité cadre ɓe ɗiɗo annduɓe Guinée ɗo. Tagadi on ko emi invité Dieng. On anndi Dieng kanko ko Sénégal o Guinéen. Donc déjà hay o faalno wonde maire Koupentou. Donc o wi o ara o yewta fii ɗin audio ji ɗon ka Jama TV ɗo, si Allah jaɓi en nodda e monsieur Dieng e yontere hannde e lendi ka émission Laaɓa e Poy. Inchallah o yewta en fii ɗum ɗon, parce que ɗo reni ko nan e ménager ɗo ko mais ko enen woni waɗande hoore men, parce que no woodi piiji goo taw goɗɗo tewto. Hara en salmini jama on fof. E salminen monsieur Amadou Badiane, kan kadi mo ndaaran mo jooɗi ka studio ɗo. Salmini Aliou Bari, salmina Ibrahima Sori, tout le monde. E kala mon ɗaarma Mariama kadi ɓeyngu Aliou Bari, en salminimo, parce que kan kadi o yawno ka soirée. Safiatou Malal Bari Bantingel kadi salminama no feewi no feewi. E salminen rewɓe ɓen fof, sonnaaɓe ɓen fof, sereeji ɗin fof, association ji ɗin fof, haray no salmina, mi accaali hay e gooto, sina accuɗo hoore mum. Haray merci beaucoup, si Allah jaɓi e yontere hannde, haray mi invité paykun ngari e talan won kun waɗde musique, déjà o addi clip makko on. Yontere hannde inchallah haray kanko woni ka plateau men Jama TV ka émission kadi Hotiren Fouta, ɗon anndi ko émission ɗon émission artiste invité te, et puis 100% kadi ambiance. Ɗum koye si Allah jaɓi koye lendi yontere hannde, yo Allah tawne hoto jam moƴƴere. Haray merci beaucoup à tout le monde. Merci, on se dit bye, en e jeudi 22 heures. Hannde émission Laaɓa e Poy alaa, mais yontere hannde no woodi.